राम राम दोस्तों, आज रा व्लॉग री शुरुआत करां हां आपां मारवाड़ी में। तो गुड मॉर्निंग, सुबह री बजी है 7-8। तो आपां उठ्या हां और उठन पी रिया हां चाय और बिस्किट रो करां नाश्तो। चाय बिस्किट रो नाश्तो कर्यो, बाद में रामू रवाना हो गयो कॉलेज। तो ओ जा रियो है कॉलेज एग्जाम देवने। ओ देखो, ओ भी आपने टाटा करन जा रियो है। फिर आपां उठन कीं काम माथ लाग जावां। चाय उगी कोनी आपां ने, तो आपां दूसरी बार बनाई चाय। चाय पी और फिर बाद में इन्हें आपां कुछ काम करण री सोच रहा था। चाय पी न आपां छोलांला लसण। ओ देखो, झटके देणी और छोल दियो आपां लसण। लसण छोलन पूरो क्लिप लिया में आपां बनाई चटणी हरी मिर्चां री और हुगी आज री शाम। तो रामू आयो थाक्योड़ो कॉलेज हूं, तो आपां इन खुवा रिया रोटी। ओ देखो, ले भाई, कवो ले ले। आंख्यां हुई है राती लाल मोटरसाइकिल चला चलान। तो आज रो व्लॉग अठे ही पूरो करां। गुड मॉर्निंग, दूसरा दिन री राम राम। तो पूरो नित्य प्रक्रिया करन आपां व्लॉग शूट कर्यो कोनी, फिर आपां बनावन वास्ते आ गया रोटी। तो बाजरा री रोटी बनावां हां आपां अठे। तो सबूं पहला आप लकड़ियां जलाय लो, तवो चढ़ाय दो और फिर बाद में इनूं छाण लो आटो। तो मैं थाने रेसिपी भी बता दूं हाथ हाथ रोटी बनावनी। सबूं पहला आप आटो छाण लो, फिर आपरे चूड़ियां मुठिया कड़ा पहनोड़ा ऊंचा चाढ़ लो, स्वाद रे अनुसार नेक लो नमक और लूण नेकन आटा ने नी अच्छो हलाय लो, आटो मिला लो ताकि लूण है जको आपरे आटा रे मायने मिल जावे। ओ देखो, धे धे, देखो, मशीन शरू हुई कोई जाणे। फिर एक बार कर परो आटा ने, न थोड़ो थोड़ो पानी घाल परो, न आटा ने आपां जिया ओसणे ने गंवां रो आटो बिया ही गीलो कर लो। फिर आप लोयो बनावन खातर आटा ने कई दूर तक मसलो, ताकि रोटी भागे कोनी, बीच में रोटी फाटे कोनी। पानी डाल्या बाद में आटा ने कम कम 1 या 2 मिनट तक तो लगातार मसलनो, फिर पानी लगा लगा ने मसलतो रेवणो आटा ने। तो मैं बनाऊं आपणे गऊ माता खातर बाटियो। वो देखो बाटियो बना दियो, फिर आपां बारी आवे रोटी री। हां देखो, कोई है जको रे पाणी लगान रोटी बनाया करे और मैं लगाऊं पलोथन, ताकि रोटी चिपके कोनी हाथ रे। शुरुआत हूं आदत पड़्योड़ी है, कुछ लोग पाणी लगान रोटी बनाया करे, कुछ आटो लगान बनाया करे। तो बा आप आपरे हाथ री कला है, आप आपरी रेसिपी है, जिया थाने आसान लागे बिया थे बनाओ। आ बनगी रोटी, देखो कम मसलियो आटो जणा देखो फाटन लागी रोटी। अब सारी रोटियां रो आपां वीडियो बनावां जणा तो अपन पूरी फिल्म बन जाई। तो आपां इया करन एक एक न सगली बना ली रोटियां, क्योंकि एक ही रोटी बनाई ई तरीका हूं लारली बनावां। तो अठीन अपन गैस में चढ़ायोड़ी सब्जी, देखो काचरा रो न हरी मिर्चां रो है साग। वो साग हाल हीज्यो कोनी है, काचरा कड़ा लाग रिया, तो आपां ढक्कन रख दां पाछो। तो आदमी हा खेत में, बैंके खातर तो बनाई बाजरी की रोटी और घरकां खातर बनावां आलू रा पराठा। तो आलू रा पराठा खातर गंवां रो आटो छाणर अजवाण नाख मायने, स्वाद रे अनुसार ले लूण नेक परो न आटो ओसण लां। थोड़ो थोड़ो करन पानी डालनो ताकि आटा में ना तो गठुलिया पड़े और ना ही आटो इया ज्यादा गीलो हुवे और ना ही काठो हुवे। देखो आटो ओसण परो न आपां उबाल लिया हाथ हाथ आलू, आलू उबाल परा न आलू ने एकदम कद्दूकस करे जिया, आप कद्दूकस करन वाला हूं करो तो ठीक है, हाथों करो तो ठीक है, जिया तिया करन आपां बना लिया आलू रा पराठा। तो ये देखो पराठा न काचरा री सब्जी, वाह। और आगे राबड़ी, भाई मजो आ गयो खान। फिर मम्मी कियो मारे उनिया टलावणा, एवड़ चरावणो है, तो मैं आ गई बाड़ा रे मायने। देखो लड़ियां ने उठाणूं आवाजां दे देर। फिर देखो सारी लड़ियां ने निकाली बारे। कुछ तो होशियार उनिया जको देखो अपना आप ही टलग्या, और कुछ बेवकूफ है जकां ने थोड़ी टाइम लाग्या करे। देखो फिर आपां निकाल दिया अठूं लड़ियां बारे। आडो लागो, धक्का मुक्की मत करो, एक एक निकलो, हैंग निकल जाओ बारे। तो आपां एवड़ उछरान घला दियो बारे एवड़। तो आगे आया देखो घर मूंडा गायां ऊबी है जित्ती गौशाला में कोनी। अरे भाई, इत्ती गायां बाहर ऊबी है तो गौशाला कोई घरकां ने घालन खातर बनायो थे। फिर आपां आग्या घरे, थोड़ी करी रेस्ट और फिर आपां निकल गया अठूं बारे स्नान कर बताई। स्नान करन खातर आ गया। देखो स्नान कर हो गया रेडी और आगे रात का धोयेड़ा कपड़ा जका ले लां घर में। देखो, कपड़ा ले लिया, घर में आया। फिर घणी पुरानी पड़ी सदियां री मशीन, तो मम्मी के री कठी टेको लावने काम आवे तो सिलाई मशीन कर दे साफ। तो मैं हुई गई शरू, एक ओढ़नियो ले फाटोड़ो ने मशीन सुई में अड़ग्यो। मशीन री कर दी आपां साफ सफाई। जित्ते हुई गया दोपहर का 3-4 बजग्या, आपां न लागी भूख, तो आपां बनावां पॉपकॉर्न। ये देखो कुकर में जका चढ़ाना हुवे, आपां भगोला में लेर टिकिया। ये देखो चेक करां, शुरू हो गया, ढक्कन लगा दियो, पूरा बन गया पॉपकॉर्न। देखो एड़ा सा हो गया। फिर रामू आयो है, वो देखो मने केवे ले खा पॉपकॉर्न, खा पॉपकॉर्न, घणो शौक है। देखो मशीन टिकी जियां टिकी। फिर मैं बणाई चाय, चाय बणा र पी रिया चाय। वो देखो रामू भी कने बैठो है, दिखाऊं, वो बैठो बैठो पी रियो, चाय का सबड़का मार रियो है। शोर आवे इने। यूट्यूब पर फेमस आदमी है। साहब को फोन। साहब कह रिया है कि भाई मैं भी आपरो फैन हूँ, ड्यूटी ऊं फ्री हो न आपरा वीडियो देखूं। वो कही जे। कि देखो भाई हेलो गाइज कर रियो ओ भी आपने। फिर आपां हो गया रवाना गांव। तो कोई जरूरी काम हो इण तांई आपां चाबी थमाई हाथ में और दोनों भाई बहन निकल गया गांव री तरफ। तो आज गाड़ी तारो भाई चलावेलो। और देखो निकल गया आपां आंसलाव की तरफ। ओ तो घरूं 5-7 किलोमीटर पड़े, इण वास्ते आपां स्पीड बढ़ाई 100 ऊं आगे और आपां 2 मिनट रे मांयने पूग गया आंसलाव गाम में। फिर आपां जा र्या गुरुजी कने। कोई ई मित्र रो काम तो गुरुजी कर रिया काम। फिर आपणो काम पूरो होता ही आपां निकल गया पाछा। और आज रो व्लॉग अठे ही पूरो करां। आगला दिन री राम राम। तो देखो उठ नित्य प्रक्रिया पूरी कर ला, क्योंकि छोटा छोटा वीडियो लिरीज्या कोनी। उठ्या ही लेट 8-9 बजे, फिर आपां बणावांला मिर्चा रो कुट्टो। अगर ई मिर्चा रा कुट्टा री आपने रेसिपी चाहिजे तो आप कमेंट करो। आप इने 1 महीना तक स्टोर कर न राख सको, जको कुट्टो खराब कोनी हुवे। तो आपां बणा दियो मिर्चा रो कुट्टो और फिर स्टोर कर न राख न आपां जावां बाड़ा रे मांयने। ओ हैंडपंप ऊं निकाल्यो पाणी और घर में भर्यो पूरो पलिंडो। फिर नहा धो न हुग्या रेडी और अबे आपां जावां सत्संग सुणन खातर। ए देखो हैं घर का, मम्मी ने लागे फोटो खेंचे के मम्मी हो गी सीधी, भाई फोटो कोनी, मैं तुम्हारी वीडियो बणाऊं। तो आ देखो सत्संग सुण ली आपां, क्योंकि मैं थाने क्लिप बता कोनी सकूं, म्हारी वॉइस दे री हूँ इस वास्ते। सत्संग सुण न कर ली पेट पूजा, दाल बाटी चूरमो ठोक न हालां पाछा घरे। घरे आग्या, फिर आपां रेडी व्हे न आपां चालां गोटन री तरफ। तो वीडियो लेवण रो टाइम नी हो आपां ने। आग्या गोटन और आगी ट्रेन और आपां जा रिया जोधपुर। फिर बीच रास्ता रे मांयने ट्रेन रुकी तो आपां उतर गया अठे ही। आपां ने घर नजदीक पड़तो तो बीच में उतर गया। आप मत उतरज्यो चलती ट्रेन में ऊं। फिर आपां पहुंच गया रूम रे मांयने। आपां रूम ने जियां छोड़ गया वो बियां ही बिखेरो पड़्यो है। तो आपां दीदी कने आ गया, चाय पाणी पी और वापस हालां आपणा रूम रे मांयने। बिखेरो मेटलां थोड़ो सो, क्योंकि आपां ने अठे ही रेणो है। अबे साफ सफाई बहुत जरूरी है जकी जगह पर आपां रेवां। केवे नी भैंस ही खुराड़ा कर न पछे बैठे तो आपां तो इंसान हां, तो थोड़ो ढंग रो राखणो पड़ी ओ। देखो कर दी मैं साफ सफाई, साफ सफाई कर न फिर मैं बणायो खाणो। ओ देखो बैठ गया माचा पर खाणो खावण खातर, काचरा री सब्जी न रोटी। तो गुड नाइट दोस्तों, मैं आज रो व्लॉग अठे ही पूरो करूं हूँ। और एक जरूरी बात बताणी है आपने कि म्हारे वास्ते आज बहुत खुशी री बात है कि 100 सदस्य जुड़ गया म्हारे यूट्यूब पर। तो बहुत अच्छो लाग रहियो, बहुत अच्छी फीलिंग आ री है कि ओहो अपन 100 लोग जुड़ गया। जबकि मैं 2 महीना पहला शुरू करी हूँ यूट्यूब, तो कुछ वीडियो बीच में डाल नी पाई क्योंकि टाइम रो भी अभाव थो, ई कारण ऊं और कुछ कारणवश है। बाकी देखो आप लोगों ने अगर म्हारो वीडियो पसंद आवे तो आप देखो कमेंट करो, या कुछ गलतियां करूं तो आप मने बताई दो कि भाई तू आ गलत कर रही है या सही कर रही है, बताया करो। आप लोग मेरी फैमिली हो तो कुछ बुरो नहीं लागे मने। बाकी आप लोग जो खीखी वाला कमेंट कर रहे हो ना, कुछ लोग मेरे स्टाफ ऊं, मने बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है। तो बाकी जैड़ी जिरी सोच है भाई, राम राम सा। और थैंक यू सो मच बे 102 लोगों ने, तहे दिल ऊं धन्यवाद मेरे भाइयों और बहनों।